Ko e tau feua pelē soka ke he aho Faiumu kua lahi e fiafia he komiti soka he motu, ha kua fakamooli ai e tau amaamanakiaga ke liuaki mai e feua nei ke he motu. Tokofitu e matakau ne kua hohoko atu ai ke he malē, mo e fiafia fano foki nī e tau momoui he tau, mo e tau tau he tau tagata pelē. Kua kau e falu tagata pelē ke he falu matakau, mo e kua fakakatoatoa aki falu tau fānau fifine. Ka kua tokologa a lautolu ne kua hohoko atu ke mamata atu foki ke he tau feua he aho. Talahau ai he takitaki he matakau soka he motu ko Dave Talagi, ko e onoonoaga he matakau, ke lali ke malikiti ki luga e tau puhala pelē he matakau, ka e mitaki foki ke kitia falu ia lautolu ne kua mahifi ke he tau feua he magaaho ia, kua tūmau agaia nī a lautolu ke he tau puhala pelē. Ka ko e tau tutūaga ke he aho Faiumu, kua kautū e matakau mai Vaiea, tū ua a Tuapa, tū tolu a Alofi, mo e tū fā e matakau ne fakahigoa ko e Fruit Salad. To kamata fakamitaki e tau feua ke lata mo e magahala pelē soka ke he okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai.